过来，这个我要拍到你哦，喂。 不便宜哈。 要准备我拍。 不要按照来。 可以哦。我早上又想 啊，你要拜了。Kisi kisi angali kisi toka kisi tola. Kai kai ko. 我今天没到。 Iri ke tukau. Umang ku payaya. Kuni lasu ka dolos ke mali gili pacul. Angeli kori kori ngai sena bila eli. Manang dia mah, aku dengan makala salah ini.